Hello, my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening. Depends of the area where una dey see our video from. I greet everybody according to una time. My people, we don carry another ogbonge matter come again for inside the Matthias. My people, who we wan watch today? We wan watch Epa Eddie Murphy, AKA the social media president, where e for message to so many presenters, some presenter and Vera TV because of her sister. My people, una know say since when Sarah T Boz born, Vera no let his sister drink water drop cup. Na im make Epa Eddie Murphy come come out. She come give Vera and some presenter woto woto. My people, make we watch this video together. God bless you all. Please don't forget to like and share. Stay blessed. Erha mwẹ gbe mwẹ ba mwẹ ọmọ. Iye mwẹ gbe mwẹ ba ọmọ erha mwẹ. Ma ẹ rri agbọn na ye. Agbọn ghi to ọmwa yeye o. Enegbe uwa, enegbe uwa, wa ghi ho. Enegbe uwa, enegbe uwa, wa ho o. Well, some people jealous me. Some people jealous me. Some people jealous me because I'm a handsome man. I will not mind them. I will not mind them. I will not mind them because they are useless. I want to congratulate my great daughter, my lovely daughter. You know, Egbano Wafu Wagbona. Egbano Wafu was a lovely daughter to social media president. T Boz, Sarah, God have done it for you. And those people were wishing you bad, saying all sorts of things. May God forgive all of them. And you also, may God still forgive you. Because obọ na kpe ame kue obọ na, obọ na i sa ame kue obọ na, egbe i ya wan. No gbanafu. But I'm coming. Mukpọn, a social media president, ina mukpọn all the presenters hia yọ. Wẹ ne iran congratulate uwẹ ẹdẹ na. You are such a wonderful girl. You are such a woman of integrity. And to climb it all, congratulations to your new baby, baby king. Idẹghẹ emwa eso ya fẹ iran talọ. Iran talọ, eso talọ ibae, eso talọ iyokowa, eso talọ akhian, eso talọ ade. A i miẹn iran wẹ ne a rhunmwuda ọkpa ladian ne ọ ma tie ẹbọ ne ọmwa vbe live video na. Wẹ ne iran a rhunmwuda ọkpa ladian, ẹrọ. Kene ọ khian vbe ladian vbe akhuẹ vbe live video na, vbe do do tie ẹbọ na, because ọ wẹ uma ẹkugbe ne Ẹdo. Uma ẹkugbe ne Ẹdo. So, ọre otọ ni nẹ. Ọre iyi ni nẹ. Papa, fish is coming now. So, gbẹ mwa ghi miẹn egbe vberriọ ni nẹ, ọ si ẹe, vbene uwẹ biẹ na. Emwa ne ọ do werriegbe ye emwi ne u ka ru iran ẹre, wẹ eba iran do puọ ẹre ya wẹ, ọmọ ne u biẹ ọ wẹ tobọ wẹ, eso vbọ, wa wan, wa sit down look them, wẹ vbe a gu iran guan. Dẹ mọ uwẹ o, just forget about them. Osanobua rhie ẹtin nuẹn ne u ya koko ọmọ na. Rhunmwuda iran ma te kha werriẹ agbọn khian ye. Nobody nọ vbe ruẹ werriẹ agbọn khian ye rrọọ. Vbene uwẹ gele biẹ na, okpia na ladian, okhuo na ladian. Do a fi emwi na gu uẹ, do a werriegbe ya zọlọ azọlọ ne u ka gberra nẹ. Emwa eso, eh? Ọ wẹ iran ye kene amẹ na, iran ye kene amẹ na gbe iran, but iran ma ye kene ovẹn na ka iran. Emwa eso wa khin. They are ungrateful human being. So because of that, ẹzẹ ye ọmwa rhọkpa re. Anybody at all, ẹzẹ yọ. Ivbi Ẹdo nọ bu ma miẹn emwi ru vbe Facebook. Because iran feel wẹ iran ya rri evbare, ẹre ọre amẹ ne iran wọn. So they are ready to insult anybody to make sure wẹ igho ni, but iran yerre wẹ na khuẹ. Wa vbe miẹn erriọ eso khian vbe ya fian wu. Erriọ iran vbe ya fian wu, iran sẹ ọdiọn na nọ ta. Erha iran ọre iye iran na dobọ vbe tọ, but iran khian tọ. Agbọn na ma ye, awusa agbọn na rae. Agbọn na mwẹ ẹghẹ ne ọ ya wusi, wusi ma rae. Agbọn ahian awusa agbọn ya, wẹ te ẹvbo ya fẹ te iran, aro ya lua. De ẹzọ ghi gere o, de erhẹn ghi gere o, emwi iran nọ ghi gere o, te ọ lu agbọn na ya fẹ rua. Adẹmwẹ ẹghẹ ne ọ ya gie ọgbe emwi rriọ rre. Ọkpẹ na ke khọe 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 ẹsonu. Wẹ a vbe zẹ khẹkhẹkhẹkhẹ wa miẹn ọ vbe wu. Vbe sẹ a, nọkpa vbe wu, ọ vbe sẹ a. Ọmọmọ na biẹ ne odẹ wu, ne a ma vbe biẹ vbe wu, ẹkpoli ẹkẹ wu, ọmọ na wa biẹ vbe na vbe wu. So ne u ya rẹn wẹ a miẹn ọmwa ne khian wu, but u gha yin ise, u na yin ise vbe agbọn, ẹdagbọn wẹ ye wọ. Ẹdagbọn wẹ ye wọ. Ya wẹ ne I make sure emwa ne ọ re wu, ne iye mẹ, iye mẹ, iye mẹ, iye ne ọ bi mẹ, ne ọ rẹn ẹdẹ ne a bi iran, ẹdẹ ne a wa bi iran, ẹdẹ ne a na ẹko miẹn iran, ẹdẹ ne a vbe bi iye iran, iye mẹ ne ọ rre agbọn na, ọ miẹn ọẹn, iye iran na vbe do bi iran. Egbe ọmwa iye ghi vbe rrọọ, ra ọmọ ni ghi vbe rrọọ, but iye mẹ ne ọ bi mẹ, ọ i rrọọ, te a yin ise, a na dagbọn yin. U gha yin ise, ọmọ do wẹ ma fe, ọmọ i do dọlọ wẹ yi, ọmọ i do kie ruẹ oya. Udẹghẹ ẹre, a ta wẹ Davido, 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 Davido. U na gele ghi history ọmọ ni a dee. Egbe ọvbokhan kherhe ẹ i ye ya wu sẹ ọe. Egbe ọvbokhan kherhe ẹ i ye ya wu sẹ, but Osanobua wẹ ẹre ẹdẹ nẹ na. Erha ne ọ biẹ ọre, ọ vbe ye ne irẹn proud wẹ, yes, I have a son like this. Ẹyọn kpa Davido bi, ẹyọn kpa, ẹyọn kpa, Davido ọkpa yọn, ẹ biẹ, emọ vbe rrọọ, ọ da na do a miẹn ọmọ ne ọ sẹ ọe yi. Ọmọ ne ọ sẹ ọe yi, Sarah, ọ biẹ na. Ọmọ ne ọ do dọlọ vbe agbọn yi, ọ biẹ na. Ọmọ ne ọ do rhie ruẹ yin usẹ rre, ọ biẹ na. Ọmọ ne ọ do rhie oghọghọ nuẹn, ọ biẹ na. Ọmọ ne a rẹn eni ota agbọn na ghe ne ọ ma ne ọ rrọọ, ọ biẹ na. Ẹdanmwẹ rọkpọrọkpa, ẹdanmwẹ ghaghagha. Gie ne ọ talọ a talọ, gie ne ọ rhiagbe a rhiagbe. Ma bẹ okpia ne ọ gele rẹn wẹ, yes, rẹn gha biẹ ye agbọn na. Okhuo rrọọ, ra okhuo ne ọ vbe kha wẹ, rẹn biẹ nẹ, rẹn vbe koko ọmọ nẹ. Ọ sẹ asẹ ne ọ ba ẹe, ọ tue nọ fua. Ọ sẹ asẹ ne ọ ba ẹe vbe uwu egbe, ọ tue nọ fua. But ọ ghi vbiẹ do, iran mwẹ vberriọ. Ọ ma i da biẹ vbe ẹre na. Ọ ma i da biẹ vbe akhuẹ. Iran i ladian do a saga iran ba, iran wẹ now, eban si iran egbe. Ne ọ i vbe da mwẹ sẹ ne ọ ru wẹ kpatakpata. Ẹmwẹ rrọọ vbe unu ne I te wẹ ne I guan. But ne u dẹ Osanobua ne ọ yi mẹ ne ọ yi uwa. Wa ni ivbi Edo, ne mwẹ forgiveness. Wa ni ivbi Edo eso, ne mwẹ forgiveness. Ọ wẹ ọkpẹ na biba, ọ ma rherhe khian ọmọ. Wa lele unu, wa tọ sẹ ẹdẹ vbe, ne uwa vbe tọ sẹ vbe rre uwa ye ye. Wa ya ru ukpo ne rre uwa gbe, ọ ni yi uwa gbe. Wa lele unu, wa tọ sẹ vbe ọe. Wa ma na gha sẹ asẹ nọ, wa ma na ghe dede avbe asẹ yin eso a. Egbe ọmọ ne ọ wa biẹ na nian. Ma vbene Osanobua ya gie a dia agbọn ẹre. De iye na dobọ ru emwi, ọmọ na ru uwa emwi. De iye na dobọ tie ẹbọ, tie ẹbọ ne okpia, tie ẹbọ ne okhuo, tie ẹbọ ne ivbi. But uwẹ tugbu uwẹ, wẹ i khian vbe ladian ne uwẹ, ẹ, ọ ka tie ẹbọ ne uwẹ. Now, wẹ vbe ya tie ẹbọ ne uwẹ. Ne uwẹ a ya tie ẹbọ ne ovbi ẹre, wa tie ne iye, ma sẹ, ne uwẹ ya tie ẹbọ ne ọmọ ne ọ da dia agbọn. Uda ma emwi ne Osanobua ya ye ọmọ ni. Wẹ lele unu, wa ni kpia na, wa ni khuo na, wa lele unu, wa rrie ọmọ. Wa rre 20 something years, 30 years, 40 years, agbọn ma ye ma wa. Wa wẹ Facebook agbọn na do ma wa. E Facebook wa na do fi moto nọ kua. E Facebook wa na do bọ owa. Ihe emọ eso ma ya ye Facebook. Emọ ne iran biẹ na eso ma ya ye Facebook. So wẹ ne ọ do kpokpo ọmọ ne ọ da biẹ, wẹ ne ọ do wẹ nu dẹ, iye gu ẹ guan, erha gu ẹ guan, wẹ do a fi gie ọmọ ne ọ da biẹ lare. Ghe ẹdagbọn ọ ye tuẹn, ọ ye tuẹn, wu wẹ wu wu. Atọrhi ọkpa, ọ ma sa fian werriẹ amila. Ma ọ, ọ wẹ ekita ne ọ zi egbe ọ rhie fun. Wow, wẹ te ya mu yọ ẹ. Good boy. Ya mu ẹ ladian. Ẹhẹn. Ọmọ hin. So, wa ya fẹ vbene imẹ te dẹ vbe uwa, vbene ọmọ ni ye ni hẹ, vbene a wa he hẹ ni ghẹ, okpia ne ọ mu ẹko ni nẹ, wa ne presenter so, de khu wa na gele a ma, ẹghẹ na khẹke ne uwa ya show love, that money, wa forget uyinmwẹ ye, wa rhie uyinmwẹ ye fua. Ẹghẹ na, ọ suppose ne ọ mwẹ ukpọn eva o, ne ọ mwẹ towel o, ne ọ mwẹ 50 naira o, ne ọ mwẹ 50 euro o, wa ya ru iyobọ nẹ, cause ọ ma easy ne ọmọ ni. Ẹ to mu egbe, wẹ te iran wa ọmọ dọ, gie a gba vbe gu okpia ku, gie a gba vbe gu okpia gba vbe arọ, ọmọ na ra rre, but ọ na ta wẹ, ẹ o, gbọn na rre nẹ, irẹn kpan nọ, irẹn kpan nọ. A de rhan ne egbe irẹn obidian vbe irẹn, ọ na gele mu ẹsẹ vberriọ. A de wa ya fẹ wa rẹn condition ne ọ ya biẹ, but eba, wa i ladian, wa wa do saga ẹe, wa gie ekhue a mu uwa, wa ni vbiẹ do eso. Wa gie ekhue a mu uwa, wa vbe zẹdẹ a wan, wa vbe zẹdẹ a wan, wa lẹ erhunmwu ne uwa do ma ne uwa. Ẹ nẹ ẹdẹ ya. Ubiọmọ, u ma rhie ọmọ, ubiọmọ, ọmọ ma mẹ kẹ ẹre, ubiọmọ, ọmọ ma yẹn usi, ubiọmọ, emwi ma ma ne ọmọ. But wẹ a wẹ adeguẹ, wẹ ọba adeguẹ vbe owa, wẹ he wẹ emwi ne ọ rhie uwẹ ọ ye gbẹdẹ. Ubiọmọ, u si a ye otọ Africa, ubiọmọ, u si a ye otọ Nigeria, ubiọmọ. Wẹ ma vbe ne ọ wẹ ye ẹvbo dọ, wẹ a wẹ wẹ ya kpokpo ovbi ẹre, wẹ ya kpokpo ovbi ẹre, ẹ ne uwa lele unu ovbi ẹre ne ọ wẹ miẹn na ma nuẹn. Esagiẹn da ni wa gbe ma viọ ye egbere. Esagiẹn ne ọ ma ma ni, wa gbe ma viọ ye egbere. Iye ma na ma, ovbi ẹre ma ru uwa emwi. Iye na dobọ tie ẹbọ ne uwa, ovbi ẹre ọ tie ẹbọ ne uwa. Ẹn wa wẹ ghẹ sẹ nẹ na, pay back time. Pay back time. Sẹ erha ekia, sẹ erha nene emwi. Wa rẹn vbene ọ ya biẹ ra. Wa rẹn kove, wa mwẹ ye ra, do wa mwẹ ye vbe agbọn, wa eso wa mwẹ ye ra. Wa ni vbe dobọ biẹ nẹ, wa rẹn vbene uwa ya biẹ hẹ. De ọ na kele tie ẹbọ ne uwẹ wẹ khian biẹ. But wẹ condition vbene ọ gha ye hẹ, wẹ egẹ na ma rẹn vbene a ya biẹ hẹ. But ọ vbe siẹn egbe nian, ya te wẹ ne I do tie ẹbọ nẹ, but I ya ye ẹre, but ọ ghẹ ẹbọ. Sarah, ma bẹghe vbene a ya biẹ ẹghẹ ọlọghọ. Sarah, ẹghẹ ne I na hanmwa vbene u ya kpokpo mwẹ, bẹghe vbene ọ ye, ọ gele ya ro ẹ, egbe ọmwa ọre ladian, ọ unu sorry, rẹn vbe ghe vbene ọ ghi rẹn gha ye ẹ. Ma emwi ne ọ do ta vbe akhuẹ. Avbe imian ne ọ ka tie ẹbọ, ọ vbe do apologize. But ọ ghi uwa ni vbiẹ do. Ọ ghi uwa ni vbiẹ do eso. Rhie ẹwa, rhie ẹwa, rhie ẹwa, rhie ẹwa, rhie ẹwa. Rhie ẹwa, galighe ya. Wa rẹn wẹ, ẹ na khuẹ, ẹ na khuẹ. Wa ru iyobọ ne egbe. Agbọn na ye tuẹn yi. Gari mortuary, emwa mu yọ. Ebẹre grand ne uwa ghe ni, ọmwa mu yọ. Early massa mu yọ. Ọmwa na gbọn vbene uwẹ ye, ọ ru uwẹ re. Ghe dagbọn wẹ ya, ghe family wẹ ya lẹga. Dọ ọmwa ma wu ọ. Erha erha nọ biẹ erha. Erha erha nọ biẹ iyuẹ. Erha erha nọ biẹ erha erha, erha erha iye. Ghe ya, de eso ye rre agbọn vbọ. Vbe iran ye vbe ẹdẹ nẹ na, iran gie eso ma wẹ wẹ, ghe eke na mu erha nọ biẹ iyuẹ yi, ghe eke na mu iye nọ biẹ iye yi. Ọmwa na gba mu ye evba, wẹ vbe rẹn wẹ, wa dia vbe gie ọ wuẹ. De emwi ne ọ rre agbọn na na wu ba na? De emwi ne ọ rre agbọn na na kpokpo egbe gba na? De igho ne uwa miẹn vbe Facebook ne uwa ye uhunmwu khian na? Ne uwa ya pe gedege ne uwa, ne gedege ne uwa vbe na mu wẹ yi? A te fọkpa vbe na te, ne ọ ma sẹ two room, a te mwa mu ẹre yọ. Ọ wẹ a do a tie ẹbọ ne ọmọ na da biẹ. Ọmọ na da wa biẹ. Uwẹ te uwẹ saga. Uwu wo ghi guan sẹ vbe ladidio, wẹ gbe ghi balọ sẹ. Wa do tie ẹbọ nẹ, wa gie ekhue a mu uwa. Wa gie ekhue a mu uwa. Wa gie ekhue a mu uwa, wa ni vbiẹ do eso. Wa gie ekhue a mu uwa. Wa gberẹn hin vbọ. Wa gberẹn hin vbọ. Wa ladian sẹ, wa na gbe pada ne a wua. Wa na gbe pada ne a wua. Wẹ i, a te wẹ ti biẹ, Osanobua na vbe do yọ ọmọ giẹ. A, ighọghọ nuẹn, ighọghọ nuẹn, la wo wo, e fans nẹ, da miẹn 500 gi ma donate nẹ, ne ọ ya koko ọmọ. Okpia ne ọ biẹ na ni, ọ ma da wa gele nọ, ọ ma te werriegbe fi eke gbe, ne ọ vbe rhunmwuda ọmọ na, ne ọ do rinmwian okhuo na, de ọni wa vbe ta nian. Ọ, wẹ ya fẹ na ladian, wẹ na saga ẹre, nene okpia ne ọ wẹ irẹn biẹ na. Ọ vbe a ta wẹ, yes, wa gele gbinna ni ẹn, ẹ ọni wa ru. Wa do saga ẹre, okhuo ne uwa rẹn wẹ, e condition ne ọ ya biẹ, ọ ma easy. Wa ru, wa vbe biẹ vbe egbe vberriọ. Wa biẹ vbe egbe vberriọ, abi wa ma biẹ, wa ma e condition ni. Wa ma e condition ni. Wa gie ekhue a mu uwa. Wa gie ekhue gha mu uwa. Wa mu la video a gua. Esu. Esu, ọ wa ni bun hin vbe la video. Esu. Ọ ma wu irẹn forgive uwa wẹ, ọ ma ni. Ma ghe esu, ọ wa ni bun hin. Wa zẹdẹ avbe a wan, wa zẹdẹ avbe a wan, ne uwa ghẹ wẹ a. Let the matter be over. Let the matter go. Let bygone be bygone. Wa zẹdẹ avbe ọmwẹ vberriọ. Wa ma wan vberriọ. Wẹ gha khara wẹ, vbe uwẹ wa ye. Uwẹ, uwẹ biẹ. Uwẹ, uwẹ biẹ. Ma vbe na ya push ẹe. De operation vbe nọ. A ka rejection vbe iyeke. A ghi rejection ni ọ gbele wẹ gbe ya. A do fiẹn ko wẹ vbe ototọ. A ghi do mu ọmọ ladian. A ghi mu ọmọ ni ladian. Okhuo ọkpa, ne ovbi ẹmwẹ ne obalọ ọmọ ye. De ọmọ ma ka biẹ na do fi unu gu uwa. But ọ ghi vbe biẹ nẹ nian. Ọ ke Abbas wa gha rhie nẹ, ọmọ bẹghe vbene ọmọ ye, ẹ i tie ẹbọ ne ọmọ, ẹ i tie ẹbọ ne ọmọ, vbene uwẹ biẹ na, ọmọ na do a tie ẹbọ ne ọ wẹ, wẹ a ghọghọ. Abbas wẹ ghi rhie ne irẹn, you are giving her knowledge, ọ danmwẹ ọ, ọ dẹghe mini, wa gha ladian wẹ, wa ya fẹ emwi gha gele a ru ma, ọmọ ma i easy na biẹ, ọmọ ma i easy na biẹ. Erriọ ọmọ gele ye a, avbe iye ọmọ ya fẹ wa lahọ, de ka fi unu gie ovbi uwa, wa rhọkhuọrhọkhuọ wa gui. Wa gi ma rhie advice ne egbe, wa gi ma rhie igiọdu ne egbe. Wa gia gue, wa gia gue egbe a ghọghọ. Unu da ya vbe ne agbọn na. De ivbi Ẹdo nọ egbe 300 years dẹ ladian. Iye mwẹ 135 years. Iye mwẹ nọ bi iye mwẹ. 35 years. Osanobua ne u gi iye mwẹ vbe egbe vberriọ. Ne u gi ma ni vbe iye ima. Emọ ne iye mwẹ biẹ ne ima ya fẹ vbe egbe vberriọ. Ọni oghọghọ mọ. Iye mwẹ rre agbọn nia, ọ vbe iran wẹ, de te erha mwẹ rre agbọn nia, ọ ghọghọ. Ọ i ya agbada, ọ fiẹ ghe dedian, ọ fiẹ ghe dedian, ọ wo vbe iran wẹ deputy. But iye mwẹ, ọ ghi ghọghọ yọ nia. Ọ si ẹre, wa lahọ, wa ya fẹ, wa so okhọ a, wa so okhọ a. Ọmwa ru ẹmwẹ, emwi ne ọ si ẹre, ne I na dẹghe wẹ, mẹ te forget, mẹ te forgive okpia na nẹ, wa miẹn picture ọkpa ni mu ladian. A send ẹre gu mwẹ wẹ ghẹ, ọna ẹre, e lawyer Albert ne ọ mudia nẹ. But okhuo ọkpa ghi do tie mwẹ wẹ ne I la wowo. E lawyer na, ghọmwa nọ hin, ghọmwa nọ hin. Adẹ daughter mwẹ nọ. Nodẹ na do yin mwẹ na wẹ ne ọ la nẹ ghẹ gui. But I ma vbe tie ẹbọ nẹ. I na ghi vbe gbelegbe mu ladian. But Albert ye vbe nọ wẹ. Albert nẹ egbe finu gie dẹko. Because ovbi iye Albert ma ladian. Vbene imẹ te ye na. Vbene imẹ te ye na, a wẹ ọtẹn mwẹ ọkpa ladian, ghẹ nẹ okhuo na lọghọ uwa khian, ghẹ ne uwa na vbe bad belle, wa ni vbe ẹdẹ eso, ghẹ ne uwa na, wa na gele wẹ emwi. Emwi ni, ọ i gele a zẹ ọgọ ye uwa, ọ ladian vbe dẹdian, wa ni vbe ẹdẹ eso, wa ni vbe ẹdẹ eso. Vbene imẹ te ye na ne ọ gbinna otọ ẹvbo na ya fẹ. Ovbi iye imẹ ọkpa i do ladian wẹ, rẹn ladian vbe governor or deputy o, de ne uwa si a support ne ọ lele mwẹ. Presenter ya nọ, ọ wẹ a, rhunmwuda emwa na, presenter vbe nọ, diarriọ obọ ba ẹre, diarriọ obọ ba ẹre, diarriọ obọ ba ẹre, wa ghe ovbi iye ni a vbe ma. Ma ne presenter nọ vbe wẹ, ọ vbe yi ima ya fẹ rre. Ẹo, eso vbọ, jealous. Jealous. Ẹ ovbi iye uẹ. De ovbi iye Albert ọ gele ladian wẹ, ọ Albert. Imẹ suẹ, ọ ovbi iye ọkpa ladian. Imẹ suẹ wẹ, yan wu. But emwi igho, emwi igho, ne ọ mu ivbi Ẹdo, mu ivbi Ẹdo eso rre. Emwi igho, ẹgiẹn ya gọle. Ẹgiẹn ya gọle. Iran ti gbe iye iran wa ba mwẹ igho. Iran ti gbe ọmọ ne iran biẹ wa ba mwẹ igho. Ivbi Ẹdo eso. Ọ si ẹe, utọ mwẹ ni, wa lele unu na tọ. Olomuza, Olomuza ne ọ rre use. Ẹghẹ ne I na rre use. Ehe, ọ na khiẹn otọ. Ọ na khiẹn otọ, ọ na khiẹn otọ mẹ. I ma ghe otọ ne ọ khiẹn mẹ wẹ, ọmwa vbe ka dẹ nẹ. Mẹ ọ gha rre owa. Ivbi iye mwẹ rre ẹvbo ebo. Mẹ ma ghe otọ ne ọ khiẹn, ghe ọmwa vbe ka dẹ nẹ. Mẹ bọ owa nẹ. Ibe egedege ye dian. Ibe duplex, abi? Passage house, six rooms, three vbe dian, three vbe dian. I bọe, a bọe fo nẹ. A fence owa nẹ, a i ghe, e police do sọbọ vbe gate. Ana, ọ wo owa na bọ owa yi. Otọ ọmwa vbe nọ na wẹ, eh. Dọmwa na gha na wo ovbi Tosi. Ena wẹ rriọ nọ, ne ọ viọ ebere ne imẹ viọ ebere. A na mu ẹzọ la court. Vbene a koko obọ nọ ka sẹ te ọ khara kua. Olomuza, ugbẹ gudu okhian egbe otọ vberriọ. Ọ ta ghe dede, a ta ghe dede. But iyẹn vbe ẹdẹ nẹ na wo. Iyẹn vbe ẹdẹ nẹ na. Iyẹn vbe ẹdẹ nẹ na. Ovbi ọha kherhe, Olomuza hin. Ọmwa ne ọ ru khọ otọ vba ẹre. Ọmwa ne ọ ru khọ otọ vba ẹkun ẹre. Wa zẹdẹ vbe a ye eke ne amẹ na gbe uwa, wa vbe ye eke ne ovẹn na ka wa. Ne emwi ya mieke na ma ne ima ya fẹ. Ẹ ru khọ. Ghẹ dagbọn ọre tuẹn. Mẹ dẹ na biẹ ore Olomuza. E yi mẹ obi mẹ, mẹ na vbe odiẹn Olomuza. But Olomuza wẹ dẹ nẹ na. Ọ ma sa agbọn a. Erha ima ya fẹ, erha ima sa agbọn na. But a ru emwi na tọ. A ru emwi na tọ. Na tọ vbe agbọn na. Wa use. Wa use. Wa use. Sarah, congratulations. Pada ni wa gbe na, wẹ gbe ẹre na. Ẹ wu wu, ọ ghe mianmwẹ. Osanobua, bọ vbe na vbe mẹ, a ghe ovbe ne obọ mwẹ sẹ. Ka vbe rhie 100,000 guẹdẹ rriọ vbe mwẹ. Ya wẹ egbe vbe rriọ vbe guẹ. Osanobua ne u gu mwẹ ra mwẹ. U gie emwi ya gha ma mẹ. Ohan mwẹ vbe promise wẹ wẹ iran a dukpọn. Wa wẹ u rhie address rre. A dukpọn a send ẹre guẹ. A send ẹre gie ọmọmọ. Ma rẹn, ma ni vbe Ẹdo, ma na gele a mwẹ ekhọe vberriọ. Ẹdẹ vbe ẹdẹ ne ima rẹn mwẹ la odaro. Ẹdẹ vbe ẹdẹ ne Osanobua, orhue ne ima gualọ ni, Osanobua rhie ẹre ne ima. Ma bẹ gbo gba, gbo gba. Wa do tie ẹbọ. Ne u miẹn na miẹn 20,000 view. Ne u miẹn na miẹn 100,000 view. Ne u miẹn na miẹn one million thousand view. E view ni, ghẹ dagbọn wẹ. Ya ghẹ dagbọn wẹ, ghughu ghẹ fe. Ẹdẹ ne uwa wu. Ẹdẹ ne uwa wu, ọ ye na mirror. Uwa rhotọ. Okhuo ni ne uwẹ rhunmwuda, hey, okhuo ni a tie wẹ, gbe, gbe. Ọdọ okpia na ọtẹ, ọtẹ hẹ, ohan mwẹ, gbe. Okhuo ni ọ ka rrie kia, ọ sẹ wẹ ọ ka wẹ ẹre. Do kpia vbe nọ, eh? Ọ sẹ uwẹ ọ vbe ya rrie owa. Wẹ gu fua nẹ, ọ sẹ uwẹ ọ do rrie owa. Gẹn wẹ na rẹn wẹ ẹmwẹ agbọn na, ọ ye tuẹin, ọ ye tuẹin. Ọhọn ne ukemwa ra bọ owa siso. Itẹni, ma ru, a mu wẹ ye owa, a mu wẹ ye owa, wo owa kpa vba. Ẹdẹ ne iran vbe zẹ wẹ, wa ghe, owẹ ne ọ diọn ya rrie owa ne ọ vbe rhie khian. A i mwẹ ke na mu wẹ yi, ẹ i mwẹ wan. Wa sẹ ẹsẹ ra ẹre, ne dandanwẹ, emwi ne ọ wa ye obọ ne uwa ru, wa ru giẹ. Ẹse ne uwa ru ne uwa ru giẹ, ma rẹn, wa ghẹ ikpokpọ orhiọn, wa ghẹ ikpokpọ orhiọn. Ọ miẹn ọ ya gba, ọ miẹn ọ ya kọkọ ọmọ na. Ọmọ na vbe khin uyi, ivbi uwa ya fẹ te ya khin uyi. Agbọn a ma ivbi uwa. Wa tobọ uwa, agbọn a vbe ma uwa. Kemwikemwi ya fẹ ne uwa gualọ, Osanobua wẹ ne uwa ya fẹ, wa sẹ ẹsẹ ra ẹre. Ma rẹn, wa to asẹ nọ, ne ọ fọfua ne uwa sẹ nọ ba ẹre. A i miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn rhovbiẹ, a i miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn fi dọn vbe live video na. Ne ọ winna ma rẹn fi dọn vbe live video na, erha ọvbokhan uwa ya. Wa ya fẹ, ne ọ winna ma rẹn fi dọn vbe live video na, erha ọvbokhan uwa ya. So, uda ndo ghẹ, gbe ne egbe ye egbe, na miẹn eke na, ma ọda eke na, ima na bi, na dandan a ye erhunmwu su egbe ẹre, ye erhunmwu su owẹ ne uwẹ ma. Ma rẹn, owẹ ne u vbe dẹghe ọ vbe ma, u vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ, Osanobua vbe wẹ ọ na mẹ nẹ. Ẹ i gba gbo, gba gbo, gba gbo, gba gbo. Ẹo, ma rẹn, ọmọ ọre ne Osanobua rhie ne ikhuo ya deba ikpia ya. Ma bẹ okpia nọ, ọ i tie mu ẹko ne okhuo, okpia nọ, okhuo nọ, ẹ i tie ye amwa, okhuo nọ, ẹ i khuo ya amwa. Ẹ i gbe ya fi ẹkun na na tie mu ẹko o. Ẹ i gbe ya fi ẹkun, fi ẹkun na na tie mu, ne ẹko na ladian. Ọ miẹn ikpia eso. Ivba bọ nọ. Ọ gha zẹ fi ẹkun, fi ẹkun, fi ẹkun. Uwẹ ni do gbin, ọmọ kpama ladian vbọ. Ẹ i khuo ya vbe ẹ tie vbe amwa. Ọ gha zẹ dunmwẹ, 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 uwẹ do vẹ. A zẹ banana ye otọ lahọ. Ọ do e pu. Ọmọ ma ladian vbọ. So, ne ọ vbe ẹ tie biẹ, uwa ya gha ma. Thank you everyone for watching. God bless you all, my amazing people. My people, wetin una think about this very video? Please no fail to like and share and drop your opinion on our comment section below. Tell us wetin una think about this very video. God bless you all. Like and share this video. Stay blessed and see you all on our next video. Bye bye.